Ottomma anemone, nyns yw onan Kernewek, martesen yw bleujen wyns, mes nyns ov sur yn kever henna. Hag ottomma bleujennow tulifant yn-dann an gwedhen krabys. Ottomma an gwedhen krab ha yma nebes bleujennow ow mos yn. Ottomma gwedhen aval, an huni na yw Herefordshire Russet, hag ottomma pys hweg, hag ottomma lili Korawys, hag avocados. Nebes aral, neb aval ynwedh ha Acer palmatum, nebes aral. Hag ottomma gwedhen Nadelik, Nordmann fir yw hemma, saben Nordmann, hag ottomma Ugni molinae, ha morennow te, an mor te yw treus ynter mor du hag avan, hag ev a onan genev vy.